Oke teman-teman, selamat malam ya, hadir lagi bersama kita di sini. Nah, kita lagi menikmati Tapino. Tapino ditraktir sama calon dadai. Dadai. Calon dadai. Dadai Sansa. 大家開心。 係啊，開心啊今晚，哎呀，有好多嘢食啊。 啊，要食到9點喎，依家幾點？ 9點3係咪啊？ 啊，9點。 Ora enek sampean? Iya, mesti bapakku gak apa-apa le bapakku. Bapakku malah gak apa-apa. Umi. Iku aku mau, Umi. 咩好味啊？生食啊！ Boleh gini kan nganu. Hah? Anu lah. 嗰度㗎？好食喎。 Itu paling cuma disetim tok. 全部都要淥啊！全部都要淥。 Gak ngono, Pak. Eh, kosong. Urung mumet, Pak. Cetekane nang ndi, cetekane? Diumpakno iki. Wis umpak. Ora pedes sih. 要淥一淥， Jebul lho, ah. 加快火。Ya, jalan. Urung mumet lho, Pak. 啊，淥一淥， 擺落去先，擺落去等佢滾。 Gorong. Yo kuan wis sing mumet nang sik lah. Lho, iki bumbune, Mbak. Iki aku enak. Iki sapa iki? Ya aku engko double, soalnya aku mesti banyu ah. Daripada nganu yo njupuk. Ya iki supaya nggak manyu. Pluk-pluk-pluk ini baru mangan, guys. Ayam. Yo, bakuyan. 佢滾啊！ 等佢滾到時， 全部齊晒喺度啊！ 係啊，齊晒啦。陣間再叫啊，大家去食。哦，我哋飲杯啊！ 哦，飲杯，飲杯。 哦，希望可以成功啊！ 係啊，成功。12月4號萬事勝 意。身體健康。身體健康。 係，大家咁話。 Sabar toh, sayang. 滾啲，滾啲。Urung mumet cemplungno. 一陣， Alat ngono malah. 未滾啊，未滾。落生食羊肉牛肉。 你嘅牛肉同埋羊肉啊？ 係啊，呢啲羊肉。 呢個肉。 Iki apa ngene iki? 你隔仲有你鮑魚啊，abalone. Abalone kok? 大火啊！ Hah? 加大火。Lha ini sampai kaya teh kok. Gede ya. Wis gede semut molak-molak. 咪大火啊？哦。大火啊，細火啊？ 我又唔會喐佢。 Oh, iku paling gede. 大啊！ Tai to, tai to malah itu. 開大嘅呢個。 Iya. Plus, ana gambar plus, plus itu. Masih gitu. Pol maksimal. Berarti panas ya. 你等啦，等一陣啦，而家少少咕碌碌啦，差唔多啦。咁就六番茄啦，佢呢？ Apa? Ana kaya 番茄. 番茄。Apa 番茄? Tomat. 係，盡量盡量食。 牛肉先，係啊，嗰啲遲啲先，陣間好快飽。 Kaya ngene kon sing keri. 嗰啲唔好攞。Sayur-sayur. 陣間食呢啲。Sing enek vitamin, enek gizine. 一個大紙啊嘛。 Enak, Mbak, nih? Iya. Nek sing iki enak, Mas, soalnya. Nek kuwi biasane kuku aja biasane. Kaya bunga, teh bunga, bunga. Kufa. Enak rasanya. Enak. Enak, Mbak. Enak juga. Seger. Seger malah ada manis. Manis salah. 開始滾啦。 Lho, kok loro nang ngono, siji kene? Wis loro. 食得啦嘛？擺 落去淥，淥熟佢。 好啊。但未滾喎，真唔… Terus iki sate pedes tulisan. Ini sate? Sate pedes ya tulisannya. Sate spicy. Jadi kalau Kok gak bluk-bluk sih. Durung. Nang Andrew iki salah lho, iki kanggo maem sing kanggo. Iya. Nganu iki, iki. Kadung iya meneh. Iki sepaginya mah gak ceplok sih. 鮑魚嗰啲要淥熟啊。 全部落晒。Halo, sampean sampean 落晒。落晒啦嘛。 要食嘅放落去。 Sak kilo deh. Iya. 係呢啲得嘛？呢啲熟啊。好。 Ini, Mbak, piringnya 多謝，多謝，thank you. Kok nek kematengan anu. Mas Andrew di anu ya. Kira, Mas, mangkok aja, Mas. Mangkok sampean, mangkok endi ta? Aduh, mangkoke ning kono. Iku balekno ya, sing kuwi, sing kosong iku. Baliknya nang ndi, Mbak? Iku ditumpuk ning kono, kok dijupuk wonge. Soale kan wadahe kan dienggo wadah dadi meneh. Lama. Saya ojo kemateng, kemateng. Awak. Delek ini, Mbak? Nah, sampean delek. Sampean delek, nah. Lho, lha sampean gak mangan? Gak mangan. Lho, sampean nyepakno tok ae piye? Wah, aku yo mangan yo. Seneng, Mbak. Tapi nek mangane kakean yo ngelu deh. 羊 肉、海鮮嗰啲慢慢嚟。 Kan lamu tulisannya Wagyu, oh. Wagyu A5 karo Wagyu. Mbak semendangan ya. Aku jupuke lomboke kok gak pedes ya? Hah? Gak pedes ya? Berarti diceletus aja lomboknya. Biasanya nek lacu yaune sih, Mas. Lacu yaune. Enak. Jujur lacu yaune, pedes. 要係食羊肉，ayam. Tak pangan aja lomboknya. Ya wis deh. 唔該晒。 Oh, ini yuk. Mbak, yuk, klep, ayo. Mama, aku ini ya. Mbak, kamu. Apa itu, Mbak? Anu, ikan giling. Loh, ya rasanya, Mbak? Enak. Ikan giling, ikan giling. Ya, kental ya, bakso. Ayo. 擺晒落去。 呢個係煲 Oh, wedi dagingnya. Dagingnya gak usah dicemplungno, dicemplungno arepe dipangan ya, Mbak. Hah? Dicemplungnya arepe dipangan. Lek, tak apa-apa. Nek kecuali dicemplung lah terus. Enggak. Enggak pedes ya? Iya. Kurang pedes. Tambah lacu ya. Enggak, enggak. Tak remusi ae. Oh, banyak setelan. 要先睇啊，哎呀，食得滯。 Ini lah ya kena. Iya, kena. Wis ketok di sudut. Kan. Itu tuh. Yo nek gak ngono. Hoisin lu, Mbak, sama lek. Alon-alon, Mbak. 冇咁飽啊，如果食得快。 要淥熟啲。Sampean gak tahu ngomong video ini, sampean penontonnya ora. Heeh. Ora dudu live ta sampean? Enggak. Oh, tak kira live. Pantesan kok meneng. Bojoku jalukane. Kalau mau manman sih. Manman sih. Iya, enak ya. Bumbune enak banget ya. Bumbune. Bumbune enak banget. Enak. Gak pedes tapi. Asin enggak? Asin. Nemen enggak? Nemen. Juga cuka jane enak. Bagus enggak? Masa? Cuka hitam. Nek kecut-kecut. Ini kote pahe itu. 呢個係要可以叫 Kamu neng ndi, Mang? Oh, banget cemplungnya, enggak nganu. Apa? Bagian-bagian itu rada enak. Pakaian. Ya, Deling, lanjutkan, Deling. Jangan pakai kendor. 隊出嚟啊！一人一個，係 有四個， Itu aja. 一人一個，有四個，應該熟啊嗬，一個一個， 一人一個， 一人一個，自己都 Saya tidak mau makan makanan itu. No. Gak seneng ya? Lah, wong Hongkong kan seneng. Makanannya tempe sama tahu. 仲有一個佢 Oh, iya, bisa gak? Senang. 魚嚟㗎。 Heeh, cemplung, Mbak. Coba apa tuh? Bu. Iwak asin. Enak. Iwak enak. Iwak asin. Ora dicemplungno yang ini, Mbak. Terus? Kok begini toh? Iya, Mas, delok Pak asline. Oh. Nah. Lek kematangan alot malah. Iya. Nah, ini ki wis. Pak, aku seneng itu. Itu udang, daging. Nah, Enggak, Mbak. Udang lo, Mas. Enggak. Masa gak mau udang? Seafood itu urusannya bojoku. Iki apa iki jenenge? Anu, kulit tahu, eh. Kulit tahu. Mbok isine apa? Babi ya, Mbak? Udah, mau tulisannya itu, Mbak. Babi ora tak pesen. Pentol lagi. Merah apa? Iwak ya. Isi ya? Cheese. Cheese. Keju. Wah, tambah wareg ya isine keju. Serundeng kan? Serundeng, ya Allah. Masa iya ada serundeng? Makanannya kok aneh-aneh gini. Mas, jare iwak enak jare. Masa? Iya. Payu, Pak. 要唔要叫啊？ Enak ya? Apa sih? Panas ya? Panas. Lah, sampean nang atas mateng kok kompor, eh. Panas. Sisi ya. Iya. Ambil urang. Oh. Doke anu. Oke, boyo. Penting. Oke, boyo, Mbak. Lah, ngomong ini jenenge iku nang pasar akeh. Heeh. Ayo sayur juga. Sayuran nang pasar akeh jare. Pangan kok malah. Mana sing daging-daging, siput-siput. 哇！你呢啲好熱，你都食到啊？Wong kuat ya sih lantai. Udah panas. 食唔到嘅，辣得滯。 Tapi ya bodoh kok wong kuwi lek ngopi ya wakan. Iya. Kan jatahe wong papat. Nah, nek wong papat telu telu kan wis 12. Sak karepe lek sak mampune awake dhewe, nek awake dhewe iso akeh ya pesen akeh gak apa-apa. Tapi kan tapi asline berarti apa bangkrut ya? Hati. Hati lah. Hati lah. Ora pati ya ora mungkin buka. Sak kuat wetenge awake dhewe iki. 100, 200 iku, kalau orang wis Dek entuk 270 piro? 200, 200 iki gawe modal iki wis cukup kok. Ya cukup. Biasanya nek buah-buahan baru nek mana? Enak. Enak, Mbak. Aku sing jupuk loh yang iki, bayam. Oke. Aku sing jupuk. Langsung jupuk itu sayur. Let's go, daging lagi, let's go. Iya, sama. Enak dok yo. Bapak ya. Bapak itu mana, Rek? Aku gak usah dijupuk, Pak. Jupuk dhewe ya, Pak ya. Aku gak usah dijupukno. Nang kene sik akeh, Mbak. Sampean nang kene, Mbak. Aduh. Nang kene, ora nang kene, Bule. Kan ini sampai. Terus saiki. Payune sampean niku, Mbak, wis mateng kok. Sik, wareg. Oke, teman-teman. Wareg. Baru separuh perjalanan. Mele-mele gitu ya iki. Tolong ya. Leren sik. Rene, Rek. Rene. Tolong ya. Leren sik, kudu dilanjutne. Mas Andrew, kamu enggak? Enggak. Nyapa kok kamu sih? Tahu favorit. Iya, sampean entekno, Mbak. Aku wis ngejak Belum mati. Ngejak tukaran mangan seafood iki. Alergi ya? Enggak. Oh. Enggak. Enggak seneng aja deh. Halo, guys. Oh, sak mene biar. Eh, cukup ya? Mantap. Iki, iki. Iki ngower iki ya. Iki, iki. Ora kok sing diposting bacokan ae iki piye terusan. Ah, ngeri. Oke. Tak isi. Wes ya. Wes, sampai kedul-kedul. Terima kasih yang sudah nonton, sehat selalu. Panjang rezeki buat kalian. Apalagi yang terakhir. Tetap sehat. Dan makasih ya, Mbak. Aku mbok traktir. Sampai lemas-lemas. Bye bye.